Taim mi wokim banis long yu, orait dispela banis ya bai wokim tupela banis long tupela samting. Dispela tupela banis ya bai wokim long en ya, em i stap long Psalms 91 verse 15. Dispela Psalms 91:15, fespela hap bilong tok, em na tokim ya, God em tok olsem, "When you call me, I will answer." So when you call me or they call me, I will answer them. Okay, dispela part mi laik yumi tok together na bai second part mi tokim bai mi pinisim lotu. Taim Jisas em kirap na em tokim dispela hap tok olsem, taim yu askim na yu tokim mi na singautim mi, bai mi bekim. Tingim Genesis ya, yu sindaun pinis na yu putim faundesen long laip ya long Genesis. Na dispela tripela word em i permanent laip long yu. Oke, dispela liklik hap tok ya em tok, yu askim mi bai mi bekim. Bikos yu bihainim dispela tripela word long Genesis ya. Yu painim rot na yu painim mi na yu kamap pinis long laip long yu. So, fespela hap tok long dispela word em tok olsem, I will answer them. 2010, mitupela meri bilong mi, mitupela i retire long December 2010. Na mitupela go na mitupela wokim liklik haus long klostu long taun. Bikos ol bubu i grow up na skul bilong ol i stap klostu klostu long taun, so mitupela wokim haus bilong wokim protektim ol pikinini na ol bubu long hap liklik na mitupela wokim haus. Taim mitupela wokim haus long mitupela pinis, mitupela, yu save, haus mitupela nogat kago long hap. Mitupela ya, mitupela i kam empty hand. Mitupela wokim wok bilong God long lifetime, 42 years. So taim mitupela wok i go, wokim haus tasol mitupela nogat kago ya. Na mitupela i save tok, "Oi mama, mitupela just pre tasol na askim God long helpim mitupela. Mitupela wokim wok na i kam i stap." Na taim mitupela wokim olsem yet, na wanpela taim mi tok kisim mama, mi tok mitupela i go antap long City Pharmacy. Na mi kisim em mi go antap long City Pharmacy na mi tokim em tok, "Sori, em Mother's Day ya. Mi kisim yu kam na yu laikim wanem?" Na i tok, "O, mi laikim dispela samting ya," em tok olsem. Mi tok, "Na yu kisim." Na taim mitupela kisim pinis na ol lo kaunta ya ol kirap na tok olsem tok, "Ya yutupela winim 100 kina ya, na yutupela sainim risit na putim go insait long dispela boks ya." Na mi tokim mama i tok, "Em Mother's Day ya, yu raitim na putim go insait." Em tok olsem, "No, yu raitim." "No, yu raitim." Na tok, "No, em yu raitim." Na mi tok, "Oke, bai mi raitim." Na mitupela raitim na putim go insait. Taim mitupela putim go insait pinis, sampela mun i go, na mitupela sindaun tasol. Wanpela fon kol em i kam. Na i tok, "Yu Pasta Jesli?" Na mi tok, "Yes, em mi." Na i tok, "O, risit yutupela kisim ol samting long Pharmacy ya, City Pharmacy ya. Ol i pikim nem bilong yu ya." "Aiyo, tenkyu ya," mi tok. Na i tok, "Wanpela shipping kago long Mosbi na i go long Lae na kar long kisim i go antap, bai yutupela kam pikim long City Pharmacy." Lewa kirap ya, wanem kain kago ya. Na taim mitupela foget sindaun i go, na mitupela meri bilong mi tok, oke, mitupela i go long ples, tok mitupela i go long gaden na. Mitupela bilas long gaden na, pusim naip ol spet long kar na mitupela i go, draiv aut i go. Nogat, kol i kamap long rot na i tok olsem, tok, "Yutupela i stap we?" Na mi tok, "Mitupela i stap long dispela hap." Na i tok, "Kisim kar wantaim i kam long Pharmacy." Na mitupela kisim kar, na wokabaut i go nau, na i go kamap long hap. Na wanpela sios memba wok insait long dispela, so em i kirap na tok, "Pasta, yu kam long wanem?" Na mi tok, "No, mi daunbilo yupela ya, em i kolim mi na mi kam." Na em i tok, "O, oke, bai mi go toksave long em." Na em i go na em i tok, "O, em Pasta Jesli Salvason," na mi tok, "Em mi ya." Na em tok olsem tok, "Oke, yutupela meri bilong yu i go sanap long dispela hap na mipela bai kisim fon." Yupela ol mama ya, yupela no save plen taim yupela i go insait long stua, yupela lukim olgeta samting long ai bilong yupela. Olgeta senis, tingting i save senis. Em tru, a? Samting yupela no plen yet, laik go kisim nating. So, taim mitupela go insait, mitupela go sanap long hap ya, mi tok, na bai mitupela kisim foto long wanem? Na em i tok, no, yutupela pikim dispela ya. Mi tok, o. So, taim mitupela go sanap long dispela hap, ol kisim foto dispela nau na meri bilong mi kirap na em i tok olsem, tok, o, bai mi kisim frij ya. Ya. Mi no save bai mi kisim frij. Na em tu kirap i go yet na tok, mi laikim wasing masin ya, ya, so ya. Na mi tok, e, wasing masin ya, na yu su, nogat, yu no wet, mi tok. Na em i kirap na em i tok, no, mi laikim tu dispela stove, hatwok tru long firewood. So, em, wok tu mai fa nekia. Na bihain em i go gen na i tok olsem, tok, o, liklik skrin ya i stap long ai save pen long haus ya, na dispela bikpela skrin ya tu bai gutpela tu ya. Na mi tok, yu wokim disisen long wanpela tasol. Yu no inap kisim olgeta kago bilong dispela lain bilong pamasi. Na mitupela foto pinis. Na em i sindaunim mitupela, na i askim mitupela tripela kwesten. Na em i kirap na i tok olsem, tok, dispela trip long wan. Tu, yutupela i ken kisim moni bilong yutupela. Na tri, em i tok, yutupela i ken kago. Na mi stopim kwiktaim meri bilong mi ya. Mi tok, trip ya lusim, mi tok. Em bai yu wokabaut nating nating long ples, na bai yu wokim ai pen nating, na bai yu kam bek. Na sem taim yu gat moni, bai yu tok mi, mi, mi. Yu givim olgeta moni bai pinis kwik ya. Yu tok kago, na mitupela kisim kago. Na mi tok, em kirap na tok, ya, bai mitupela kisim kago. Na mi tok, okay, thank you. Na mi tokim manager i tok, mitupela gat kar. Na kar i we? Mi tok, putim long baksait. Na i tokim ol wokman, i tok olsem, tok, kisim dispela frij ya, go putim antap long dispela kar. Na ol i go putim antap pinis. Na mitupela tingim em frij ya, em nau ya, ol givim mitupela nau, na mitupela karamapim long kanvas. Em tok, kisim dispela wasing masin ya, go putim antap. Na ol dispela wasing masin ya i go putim antap ya. Na mi tok, o, tupela bikpela samting ya, tenkyu tru. Na taim mitupela tingim olsem, na em i go gen na tok, kisim dispela stov ya, putim antap long dispela kar tu. Na taim mitupela tingim olsem, tok, o, em bikpela samting nau. Na mitupela wok long tingim dispela samting i stap ya, nogat, i tok. Laspela ya tok, kisim dispela bikpela skrin ya, yupela go putim antap tu. Na mi tok, mama, olgeta laik bilong yu ol i putim ya, mi tok. Na i go antap long kar ya, mitupela karamapim gut tru na kar ya, mi tok, mitupela sem ya, i tok, ai, pasta manmeri ya, tupela i gat moni na tupela kisim ol kago i kam ya. Nogut ol tok olsem, so haitim na mitupela kisim go long haus. So mitupela karamapim gut tru na mitupela kisim go long haus na mitupela go putim, na mitupela tenkim Bikman. Mi tok, Papa, kago mitupela nogat tru, mitupela kam long empty house. Thank you. Na mitupela go putim thank you offering long sios we mitupela i lotu long en, sosun tisa. Na mitupela i no inap long kisim dispela kago Bikman. Mitupela wok long yusim ol dispela samting we mitupela kisim kam ya, mitupela wok long yusim long haus i stap. Em protection, dispela sait bilong God i tok, taim yu klinim yu yet, na yu pas wantaim God long laip bilong yu yet. Taim yu gat dispela kain samting, yu kamap wan flesh wantaim God long laip bilong yu. Em tok, samting yu askim tu bai yu kisim. Bai givim yu samting ya yu no lukim, bai givim yu dispela we ol save tok gift, yu kisim nating. God yu lotuim em ya. Yu lotuim man i gat laip ya, yu mas save long dispela. God yu lotuim em ya, em i save long bek i front long laip bilong yu stap.